Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbai etinda ba ta patua mangarangi angu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba nde ta dihanya na pulu na i Miri, mala ta mayang. Do Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga. Ama ba wamanggau la tamuna i Mirima i Miri Yehu Karitu. La rehi na yiana Miri ma monunggau ma tarua ko namur kama tu malangu, kana dumbu amanya ka la patingrong na pulu piaka li panaungu. Ma monunggau Miri na Ngahu Matuamu na maninya manula eti la kanandi mu na rehi maya. La tamuna i Mirima i Miri Yehu Karitu ma karaikau, do Miri Ala Ama maninggau la awangu majangga. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Karitu, na pulu na padihanda la rehi na yiana welingu la Mbuku Ahi Atu. Na pingina: Na jangga eti mulana na paruha wangu. Yehakialu na kauru 32 la mata 1 lupa la mata 10na. Na pamanginjir nda diya duyaka la mata 2, na wana: Ha dumu tau payatang, panaungu pambanga tumanya na hanganji Mehiru. Patakanya yiana na li lalunggu lai nyuna. Mu uti wikimu nyumu hama tuna kambuaka hinga kau la huanga da da banjaru. Takana nyuna u ruhi hama ninya pa na wuya mangiangu la wai. U pakanubaru dangu u pamarihaku nda paya wangu wihimu na luku. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Nimbihu na tau marianga ningu la tapa jangga eti wana. Na jangga eti wanya rukuna na jabatana. Rukuda da pangulu. Rukuna panggulu. Rukuna pingu pangaru tamu. Rukuna yaka maramba. Ka na pingu tau. Ka na pani wangga, ba ku pingu, ba ku wulu wana la eti. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. La rehina Yehakialu, la banjaru Mahiru, banjaru pamangada tunguha parai banjaru hawiang. Ya mbuya na maramba Firaunu, maramba Mahiru. Na pangita manunya na nahau minina ba na parada halaina na banjaru hawiang. Ya duyaka hi na pahamanya na wiki ahu ua mangu kaparu dangu ularu tehiku. Lupa hi pani wanya: Makuwaha la kamara, makuwaha la tehiku, la wai, nde ningu ma paluku. Taka i Miri hi na panaunya: Na jangga eti mulanaka na paruha wangu, wana. Yaka ningu tau, yaka ndia hau banjaru mapia karehi na welingu la amuna, pakiringu mananyaka pandia rongu ma panaungu, yaka yapakai ka ningu ma panaungu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu. Na jangga eti na irungandita la pakanabu, la pahanduka wangu. Na hori hada na i Firaunu ta ngalangu li papiakangu, na mapalingu jiaya na luri kiandaru eti la hangga na i Miri, dangu la anguda patau. Na kiandaru eti na irungandita la parongu li panaungu li papiakangu, mapawelingu lai Miri, dangu la anguda patau. Lupa hi ta luri patutungu, dangu hi na manjaku na luri. Amin. Pantaramaya. Hala manyaka Miri la patingrong na pulu piaka li panaungu, mata ro Miri, dangu pawili etima, pampalakuya nggaraya na parongu ma la rehi na yiana. La tamuna i Mirima i Miri Yehu Karitu, na pulu na maluri, ma karaikau do Miri Ala Ama ma maninggau la awangu majangga. Amin. Angu mbuhanggu, pupuna lia na pulu na padihanda la rehi na yiana. Ambu maromba du la pa-like, subscribe, dangu mata wa ba ta pangalanya na padihanda la rehi na yiana la angu mbuhanda, bunda badaka da tau na mapawai lai Miri, dangu na marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta marenga padulangu, la dalu ba ta bua baruya na pulu na i Miri, dangu angu mbuhanda la YKB. Mata wa, ka na papurunda wai mangulu, wai maringu, lai welingu lai Miri Yehu Karitu.